alako bhârâng subhat. Mon la bhârâng subhat la bângal, terros bhârâng makro jhughân èkalako. Bhârâng makro bilâ pon la bângal, akanèka akibatta bângal kèya alako dâ' ka bhârâng haram. Dhâddhi mon mangkèn ghi' dâpa' ka subhat bân makro, anèka mon bisa hirsud dunya anèka torè cabut dâri atè. Karena bahaya anèka, tarètan. Ca'èpon Sayyidina Isa alaihi salam, "Ad-dunya qatlun." Dhunnya nèka matè'èn. Anèka tarètan. Matè'èn. Èkaandi' dâ' ka orèng sè lebur dhunnya. Èkaandi' orèng sè hirsud dunya. Sehingga pernah Nabiullah Isa alaihi salam nèka ngajhâk sèttong, ghâmpang ajâ sakènga mangkèn santrè. Ngajhâk santrèna, "Mayu, Cong, noro' engko', Cong." Èngghi. Nabi Isa nèka tarètan terkenal nabi sè ahli mengembara. Ajhâlân ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, sapanèka. Èngghi nyebbarraghi aghâma, bânnè ka ajhâlân tè' temmo tojjhuwânna kissa. Nyebbarraghi aghâma ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Ngajhâk bhâreng, "Mayu, Cong." Èngghi. Karna arèya, Cong, tang parjhâlânan, parjhâlânan jhâu, Na'. Mara, iyâ, sangorè ghibâ. Sangona panapa, tarètan? Sangona panèka roti tello bighi. Ajhâlâna jhâu, namong kèng asango roti tello bighi. Kènto untuk panapa Nabi Isa ca'èpon bhâreng? Arèya, Cong, sango, tako' dâggi' engko' bân kakè è jhâlân kalaparan, ta' nemmo sè èkakana, iyâ arèya kakana. Èngghi, èghibâ tarètan. Sampon ajhâlân èghârâssa lapar, Nabi Isa ngajhâk ambu, "Mayu ambu, Na', ghâllu, Na'." Iyâ, èghârâssa lapar, mayu ngakan. Èpakalowar roti, roti tello bighi. Bi' Nabi Isa èdu'um, "Sèttong ding kakè, Cong, sè sèttong na' nganḍi'." Ca'èpon bhârengnga nèka tarètan. Sè sèttong Nabi Isa ghâḍhuwânna pasèra? Iyâ, sè sèttong sabâ' ghâbây dâggi' tako' lapar polè. Nah, nèka, Pak. Akhèr adhâ'âr. Sampon marè adhâ'âr, Nabi Isa amèt ka songay. "Cong, engko' matoro'a tang roti sè karè sèttong rèya. Arèya parsiyapanna adâ' kèya, tako' dâggi' kalaparan malè bisa èkennèng kaduwâ èkakan. Engko' ghi' ka songay, yâ. Mungkin awudu otabâ kadhi napa." Saamponna Nabi Isa abâli polè, tarètan, roti sè sèttong nèka pon tadâ'. Ghemmet. Bi' Nabi Isa ètanya'aghi, "Cong, ḍâmma na' roti sè sèttong, Na'?" Asompa panèka. Padahal kèto santrèna ghâmpang. Orèng jhâ' parcajâ'âna Nabi Isa. Tapè sè santrè ghellâ' nèka bi' Pangèran anḍi' sèpat hubbud dunya, hirsud dunya, angkara ka dhunnya. Sampon ètanya'aghi, "Cong, roti ḍâmma sè sèttong, Cong?" Nèka ajâwâb, "Ta' onèng, Nabi Isa." "Yâ enjâ', Cong, pola kèng anḍi' kakè, Na'. Jhâ' adâ' orèng polè, pola kèng anḍi' kakè mara la kabâlâ terros terrang." Nèka sampè' bângalla sompa. "Wallahi, Nabi Isa, kaulâ ta' onèng." Anèka, Trè. Dhâddhi, mon la lebur ka dhunnya, magu bhârâng haram èkalako. Sompa ngomong kan haram. Ghi' ka nabbhi polè. Èkalako. Dhâddhi ca'èpon Nabbhi Isa. Karna nabbhi tarètan tantona onèng bi' Allah èparèngè onèng. Adhu, arè tang bhâreng teppa' ka orèng sè angkara ka dhunnya. Mè' pahkèlo ngakona jhâng la paddhângan tadâ' orèng polè karo arè bi'-dhibi'ân dâgâ bângal asompa ngomong. Nèka Nabbhi Isa, tarètan, kèng ngèser, kèng bellâs terro masadara orèng panèka, karna nèka tamaso' ghâmpangnga kanca sè èajhâk ajhâlânan bi' Nabbhi Isa, ghâmpangnga santrèna Nabbhi Isa, terro èpasadara bi' Nabbhi Isa, ghi' èajhâk. Yâ, mayu, Cong, pala bânnè bi' kakè terrossaghi parjhâlânan nyabbrâng songay. Sè nyabbrâng songay panèka, tarètan, mayu, Cong, nyabbrâng. Lè bâḍâ è ka'dimma Nabbhi Isa jhâng adâ' ghâlâdhâghâ? È attas songay, Cong. Apa? Ku ta' nyellem dâggi' kala nyobi, mayu neggu' ka engko'. Nah, nèka tarètan. Bismillah, mangkat Nabi Isa. Lho, pa' ka sabrâng, Cong. Tao kakè, Cong, ghi' buru, Cong. Engko' bisa ajhâlân è attas aèng, yâ, Cong. Ajhu mukjizat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakè parcajâ? Parcajâ, Nabi Isa, parcajâ. Jhâ' la ngalamè dhibi' ajhâlân è attas aèng bân Nabi Isa. Mon kakè parcajâ, na', ka tang mukjizat, mara engko' atanya, "Sapa sè ngakan tang roti?" Dâpa' ka bab roti nèka, tarètan, asompa polè, "Wallahi, mon urusan roti, ghulâ ta' onèng." Oh, iyâ, mayu, wa la dâ' iyâ. Mangkat polè, tarètan. Samponna ajhâlân abit nèka rassa lapar. Nabi Isa nèka, tarètan, tadâ' sè èdhâ'âr. Cong, arè tadâ' sè èkakana, Cong, mara mèghâ' budhung kèdhâng rowa bhâi. Mèghâ' budhung kèdhâng, tarètan, èkolè', ètono, èdhâ'âr. Saamponna kennyang bi' Nabi Isa, lang-tolang nèka èpapolong. Pas èpapolong, Nabi Isa ngoca' dâ' ka kèdhâng, "Hè kèdhâng, bi'idznillah, kum." Anèka, tarètan. Saamponna sanèka kèdhâng nèka pas jâgâ. Hè kèdhâng, kalabân èdinna Allah jâgâ'â kakè. Pas ajrunggu sè tolang. Ajrunggu, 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 pas bâli polè dâgingnga ghellâ' bisa. Bâli kolè'èn ghenna'. Sampè' kèdhâng ghânèka asahadat dâ' ka Nabi Isa. Bi' Nabi Isa ka kancana kowa polè, "Cong, taowa kakè, Cong. Ghi' buru, jâ, Cong, tang mukjizat dâri Allah, engko' bisa maodi' bhârâng sè la matè. Ajhu mukjizat dâri Allah. Parcajâ kakè?" "Parcajâ, Nabi Isa. Parcajâ, jhâ' ngatèla' dhibi', Dre." "Mon kakè parcajâ, na', mara engko' terro atanya, sapa sè ngala' tang roti?" Nèka bab ka roti polè. "Wallahi, mon bab roti, ghulâ ta' onèng." Ta' onèng ètto. Adhu, ca'na Nabi Isa, arèya na'-kana' rè, hirsud dunyana luar biasa. Jhâ' sampè' mukjizat èkatèla'. Ghi' pagghun bângal la sompa ngomong è ajunanna nabbhi, ghi. Akhèrra Nabi Isa nèka pas aghâbây cara. Arèya orèng lèbur ka dhunnya, maka carana kodhu bân dhunnya kèya. Dhâddhi mon terro makala'a ka orèng lèbur dhunnya, kodhu caraè bân dhunnya kèya. Akhèrra Nabi Isa aghâbây cara dhunnya. Nabi Isa pas èntar ka pèngghirra songay, tarètan, pas nompo' pasèr tello tompo'. Kapan ètompo' pas bi' Nabi Isa èdhâbuin, "Hè pasèr, bi'idznillah, kun dzahaban, dhâddhiyâ kakè emmas." Pasèrra dhâddhi emmas tello tompo'. Bâdâ emmas tello tompo', tarètan. Kancana Nabi Isa langsung atanya, "Nabi Isa, panèka emmas sè pasèra?" "Yâ, arèya, Cong, sè satompo' arè tang andi'. Sè satompo' bi' engko' bâghiyâ kakè." "Sè satompo', Nabi Isa?" "Lè, sè satompo' rè, na', di'na orèng sè ngèco' tang roti." Kapan èbâlâi sanèka, tarètan, pas ngako. Pas asompa sè ngako, "Wallahi, Nabi Isa, sè ngakan rotina ghulâ." Terro emmas du tompo'. Orèng mon la lèbur dhunnya nèka, tarètan, ghi' la akalè bân dhunnya kèya, baru bisa ètemmo sanèka. Nah, nèka. Akhèrra bi' Nabi Isa, "Yâ ghân satèya, Cong, kakè abhâreng engko'. Berarti kakè angkara ka dhunnyana rè pagghun. Arè kakè bânnè karana jujur dâri dâlem atèna kakè sè kakè ngako rèya, tapè dâlem ngakona kakè rè kèng kakè marghâna ghi' terro emmas sè satompo' polè. Berarti angkarana nèka ghi' pagghun. Wis mon dâ' iyâ, engko' la ta' mènta'a emmas, la kala' kakè kabbhi tello tompo'." Andi' emmas tello tompo', Nabi Isa ajhâlânan ta' ètabâng. Pagghun neng-enneng bân emmas. Jhâ' emmas tello tompo' èman cang dhibi'. Akhèrèpon nyarè bâddhâ, ma'. Nyarè sak. Èbâddhâi ollè tello sak. Pan èbâddhâi tello sak, tarètan, ghu ta' pas sè ngibâ'â ta' bisa. Jhâ' la emmas tello sak bâ' dârâmma. Ma' bâ'na karo bisa ngangka' sèttong, kapan ngangka' duwâ' lo' bâbâ. Akhèrèpon nèka ma' pas nyarè orèng. Dumma, yâ, jhâ' la ra-ara pèngghir songay nèka. Nyarè orèng ta' lem nemmo orèng, tarètan, sè mènta tolong. Mè' pas kabhendherrân bâdâ orèng duwâ'. Budi è alas aja. Ternyata orèng sè duwâ' nèka ma' perampok. Perampok. Minta tolong, "Non, Non, ta' langkong, Non, ghulâ minta tolong." "Minta tolong napa, Ma'?" "Torè nèka angka'aghi ka jhâlân nèka, sa'. Yâ, dhing compo' ghulâ." "Napa, Ka', iyâ?" "Èngghi, pokokna la nèka bhârâng berrâ', torè angka'aghi, dhâggi' èopa'ana." "Enten, mon lo' èkabâlâ ghulâ ta' nolongenna. Mon èkabâlâ nolongenna." Jhâ' la perampok padâ ngomongnga, tarètan. Èkabâlâ, "Èngghi, panèka terros terrang, èngghi, nèka emmas." "Oh, mon emmas, mayu patè'è bhâi kè' kaduwâ bân engko' bân kakè." Ca'na rampok ghânèka, tarètan. Bi' orèng sè angkara ka dhunnya, mangkèn ghâllu, mangkèn. Nèka, ghulâ jhâ' patè'è. Nèka emmas kan tello karong. Torè ngala' sakarong èdhâng bhâi. Mangkèn kènè' ka berrâ' ghulâ sèttong bhâi nèka para' ta' mabâ. Sampèyan dhâggi' dhâremma mon karong kaduwâ sè ngèbâ. Yosong ta' kèra bisa, coba. Kan yâ, tarètan, karo mabâ sakarongan èdhâng. Sèttong yosongnga lo' bisa, ongghu bhender sampèyan. Èngghi, sampèyan lo' èpatè'ana. Kor ghulâ berri'i, Mas. Èngghi pon, torè sakarong èdhâng, tako' matè, Mas. Nah, nèka ghi, dhâddhi makè rèng angkara ka dhunnya nèka biyasana lakar tako' matè. Nah, nèka. Akhèrèpon, empon ajhâlân. Karna ajhâlân ngèbâ emmas berrâ', tarètan, mè' pas lapar. Kapan lapar, tarètan, pas asorowan. Anèka lapar, mon èterrossaghi ta' bisa sè ngosong. Ambu istirahat ghâllu, nyarè kakanan. Sèra sè mellèya? Yâ èngghi sampèyan kaduwâ, ca'na orèng sè angkara nèka. Enten, sampèyan bhâi maddhâ kadhibi', adhu mon ghulâ sè mellè kadhibi' kala-kala ghulâ bi' sampèyan. Mon sampèyan sè mellè sè kaduwâ, ghulâ bâdhi kento, ghulâ ta' kèra kal-ngakalè sabâb ghulâ ta' mabâ. Nah, akhèrèpon maso' ka akal, kan? Ca'na pèkkèr sè rampok, kan? Oh, èngghi pon mon sanèka, ghulâ entar nyarè kakanan. Nyarè kakanan sè kaduwâ, tarètan. Sè kasorang nunggu. Nah, nèka. Sè kasorang nunggu. Nah, nèka, ghi. Samponna sè kasorang nunggu, abâli rampok. Apa? Enten, enten. Bânnè sanèka bhâi. Apa nèka? Dhâggi' pakè ghulâ bi' sampèyan èkala-kala, ènyarèyaghi orèng. Pon sanèka bhâi. Sampèyan mangkat. Sampèyan mangkat. Ah, sè kasorang mangkat, ghulâ sè nungguwâna. Pon èngghi ghulâ ta' mabâ bâgiyânna sampèyan. Opamana ghulâ palèman kaadâ', sakarong tettep ècèccèrè kento. Ta' osa nyarè kakanan ujhân. Akhèrra mangkat nèka, Pak. Samponna mangkat sè kasorang, mellè, sè kaduwâ nungguwi, dâpa' ka bârungnga nasè', kapan marè mellè nasè', mellè racon. Nasè' ngèracon. Arè dhâggi' bilâ marè ngakan lè la matè sè kaduwâ. Emmas pagghuntangan andi', apa engko' mènta tolong pas teppa' ka rampok, è. Ca'na rampok ghâ, ngarèna dhâggi', è. Mon la dâteng, mayu patè'è. Karèna èn molaè ghi' satèya dâ' remma cara sè bisa matè. Akhèr orèng nèka kapan dâteng, nasè'na èbâghi, tarètan, èpatè'è. Matè. Rampok ghâ karna lapar, ngakan, matè sakalè, lo' tellong padâ matèna. Dhâddhi orèng mon angkara ka dhunnya nèka lekkas matè. Sanèka bhâi. La kento, tarètan, samponna nèka matè, padâ matè tello', Nabbhi Isa nèka lèbât polè è lan-jhâlân panèka abhâreng bân kaumma, orèng rammè. Bi' Nabbhi Isa pas ètemmo orèng nèka apatèyan. Nèka Nabbhi Isa pas adhâbu, "Ya qaumi, ya qaumi, unzuru hadzihid dunya." Nah, nèka. "He, tang kaum, taowa kakè arèya arè dhunnya, sè padhânga." Artèna ponapa? Bilâ ghulâ bân sampèyan terlalu dâ' ka dhunnya, sampè' timbul hirsun, angkara, maka dhunnya nèka bhâkal abhâhayana ka dhân ghulâ bân sampèyan, bahkan bisa matè'è ka dhân ghulâ bân sampèyan. Bânnè kèng ta' ollè, ma', orèng nèka lebur ka dhunnya. Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar ollè lebur ka dhunnya, kèng dâmarèn atèna kalabân taqwa, taqwallah. Dhâddhi, hubbud dunya dzulmatun, was siraju lahut taqwa. Dhâddhi, mon lebur dhunnya nèka petteng. Nèka bisa èpatèra' rèng lebur ka dhunnya nèka kalabân taqwallah. Moga-moga kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè taqwallah. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi dhunnya nèka sè patengnga. Dhâddhi torè, jhâ' sampè' terlalu lebur dhunnya, dhâgghâ ngaloppaè akhèrat. Akhèrat sè èpakon bi' Rasulullah nèka, tarètan, kennengnga kaulâ bân sampèyan nèka akhèrat, ma. Nomer dua, "Wa yuhibbunal hayat wa yansaunal maut." Tang ommat jârèya dâlina lebur ka odi', dhâgghâ loppa ka sè matèya. Dâlina lebur odi', dhâgghâ loppa jhâ' bâdâ matè. Kaulâ bân sampèyan loppa napa enten dâ' ka matè? Loppa napa enten? Sè èkoca'aghi loppa nèka, tarètan, bilâ kaulâ bân sampèyan ta' apersiaban sè matèya. Nèka nyamana, sè èkoca' orèng ta' loppa ka matè nèka, Ma', orèng sè apersiaban ka matèna. Dhâddhi salalu èkaènga'è. Tempona asolatta, enga' jhâ' abâ' matèya. Tempona abhâjângnga, enga' jhâ' abâ' sè matèya. Tempona ngajhi, enga' jhâ' abâ' sè matèya. Tempona amal ibadah, amal akhèrat, enga' ka sè matèya. Kaènga'è panèka. Bânnè tempona namen samangka, enga' ka sè matèya. Burung sè namena samangka. Anèka ghi, dhâddhi sanaossa èpakon bi' Kanjeng Nabi, èpakon, "Aksiru min dzikri hadimil ladzat." "Wa ma hadimul ladzat ya Rasul?" Qala, "Al maut." Anèka tarètan. Kaènga'è parkara sè maèlang man-nyaman, pabânnya' ènga'è. Napa ya Rasul sè maèlang man-nyaman? Ya jârèya matè. Bi' Kanjeng Nabi mèmang èsoro enga'. Namong bânnè è bâktona kaulâ bân sampèyan nèka, Ma', alako bâb dhunnya. Tapè è bâktona alako bâb akhèrat. "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Bisa jhughân ghâbây pedoman, dhâddhi ombâr kaseimbangan. Nalèkana alako akhèrat mèmang èsoro paènga' sè matèya. Mon nalèkana alako dhunnya, alako samangka misalan, ngala' nyarèyaghi èngona ana' binè, jhâ' paènga' sè matèya, pas ta' lè-ollè. Binèna dhâ'ârân apa? Anèka ghi, dhâddhi nèka kodhu èseimbangngaghi. Dhâddhi nèka maksodèpon, bânnè pas non-ghellâ' non ta' ollè sakalè abâ' nèka, tarètan. Menikmati hidup nèka bânnè pas ta' ollè, bhunten. Kèng jhâ' terlalu, sanèka. Jhâ' terlalu lebur ka odi', dhâgghâ loppa matè. Nèka jhâ'. Polana sè nyata, "Innamal hayatud dunya wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kaodi'ân è dhunnya panèka kan nipu. Sedangkan matèna mastè. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap sè odi' pastè matè. Mastè panèka, tarètan. Dhâddhi mon sè odi' nèka mastè matè. Maèlana, jhâ' kaloppaèn ka matè. Dhâddhi nalèkana ajhâlânnaghi odi', sarè-narè, ampon èyatorè. Akasap sampèyan èyatorè. Kèng tempona solat Isya la. Dâgghi' pas dhâddhi tang bhâjâng terakhir. Dâgghi' pas dhâddhi tang pangajiân terakhir. Dâgghi' pas dhâddhi, panèka parlo èyèmodhin panèka, tarètan. Polana manossa nèka ta' leppasna dâri sè anyama matè panèka ta' buru, ta' burungan. Bahkan ulama sampè' nafsèrèn ayat panèka, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," nèka bi' ulama ètafsèrèn, orèng sè bâdâ nyabâna, sè ajhâlân ka bârâ' ka tèmor ka lao' ka dâjâ, nèka nyatana kèng nyarè matè. Sampèyan dhi' compo' entar ka kanto nyarè matè nèka. Dâpa' ka kanto mèlo matè, kèng lo' tageppok. Mon jhâ' tageppok ka matè, tarètan. Akhèrèpon bâdâ orèng morbâto awusul manabi sapanèka, makè kaulâ la towa, la ta' ajhâlânan, la tako' matè. Nah, neng-ennengnga è roma bhâi daripada ajhâlânan nyarè matè. Neng-ennengnga è roma. Nah, nèka tarètan lo' bisa jhughân, Ma'. Karna Allah adhâbu polè sapanèka, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kabâlâ Muhammad ka rèng morbâto sè tako' matè, ta' lem ajhâlânan. Ngèrrem è romana karo dung-tèdungan. Kabâlâ, mon ta' lem ajhâlânan, matè-matèna sè ajhâlânan nyarè. Èsarè sampèyan. Dhâddhi mon lo' ètemmo è jhâlân, è romana ètèngghu. Bâdâ è dimma Siddin, nom adâ' kalèmbâ' è lân-jhâlân. Mara tèdung è romana, èsarè ka romana. Mon bi' matèna ètemmo, rèpang dung-tèdungan è kasor, atageppok sampèyan, è, pagghun sè matè kèya. Dhâddhi, ajhâlânan bân ta' ajhâlânan padâ, Ma', mon lo' tageppok lo' bisa. Ellâ'na dârâ sodhi atungèng, ellâ' lem-malem ca'èpon èpabiyâr bi' sapèda. Santa' sè mabiyâr maso' masakè', sapèdana tèghâ potong, kok tèghâ bân kennal peddhâ dhing dârâ sodhi. È orèngnga lo' ponapa odi' ghi', jhâ' lo' tageppok bân matè, lo' tageppok bân sapèda bisa. Mon tageppok bân matè, lo' nangghini pabiyâr, tarètan. Langsung matè. Dhâddhi, karna tadâ' burungan orèng panèka ma' dâri matè, torè ghulâ bân sampèyan matè nè jhâ', ibârâddhâ napa, ghi? Jhâ' sampè' èkaloppaè. Nèka, lè. Jhâ' sampè' èkaloppaè. Mon kèng urusan tako', ma' la biyasa orèng tako' matè nèka. Artèna tettep kènga'è matè, jhâ' sampè' èkaloppaè, mon kèng tako' ampon la biyasa lumrah rèng odi' tako' matè. Jhâ' la ka ghulâ bân sampèyan ma' ta' tako'a matè. Jhâng Nabiyullah Ibrahim alaihissalam ampon ajhuluk Khalilullah, kakasèna Allah, ghi' tako' ka sè anyama matè. Nèka Nabi Ibrahim. Napa polè la ghulâ bân sampèyan, pa' lo' tako'a ka matè. Tettep sè tako', tarètan, mon ka matè nèka. Kèng torè jhâ' kaloppaè. Nabiyullah Ibrahim nèka ma' Khalilullah ghi' tako' matè. Bahkan ngèdhing-ngèdhing oca' matè nèka bhâi sè takerjhât, tèghâ buru 40 mil, 40 kilo. Carètana sapanèka, è bâkto Nabiyullah Ibrahim nèka ma' ampon dâpa' ka ajhâl, Allah markon malaèkat Izrail, "Izrail, kala' tang Khalilullah Ibrahim roh, pamatè." Cabut nyabâna, pamatè. Nabi Izrail toron, acabis ka Nabi Ibrahim. Sampon acabis ka Nabi Ibrahim, tarètan, bâdâ tamoy, Nabi Ibrahim lebur ka tamoy. Èangka'è dhâ'ârân ta' lebbi dhâ'âr. Èangka'è ènoman ta' lebbi ènom. Mèlana bi' ghulâ ghellâ' dhuli ènom nèka. Nèka ghi' tako' sangghu malaèkat Izrail. Anèka. Anèka, nah, akhèr Nabi Ibrahim nèka curiga. Mon sè ta' ngakan, sè ta' ngènom, biyasana malaèkat. Biyasana sè dâteng ka sèngko' malaèkat Jibril. Ngibâ wahyu, ngibâ napa. Yâ, rèya sè dâteng malaèkat ngibâ niyat. Arè mon malaèkat ngibâ niyat, yâ, biyasana sè ngamontaran ka orèng, rè, malaèkat Izrail polè. Langsung Nabi Ibrahim nèka atanya. Sambi ko'-tako' dhibi', tarètan. Atanya Nabi Ibrahim, "Hal anta Izrail?" "Na'am, ana Izrail." Ngejjhit Nabi Ibrahim, tarètan. Nèko Nabi Ibrahim pas mello, tarètan, polana sè nyambit pas malaèkat Izrail, Nabi Ibrahim pas èkowa, tarètan. "Anapa'a sampèyan Izrail, mè' ka kanto?" Wah, satengnga èpanglo, nyatana kèng tako'. "Anapa'a sampèyan Izrail ma' ka kanto?" Èjâwâb bi' malaèkat Izrail terros terrang, "Dân ghulâ èpakon bi' Allah, Nabi Ibrahim. Sampèyan bi' Allah èpakon pamatè." Kapan èkoca' èpakon pamatè, pa' ngejjhit Nabi Ibrahim, pa' buru 40 mil. Jhâ' mangkèna nè 40 kilo. Tapè mèkkèr bi' Nabi Ibrahim, "Engko' makè la buru dâ' emma, mon la karana bâjâna matè, matè. Ta' bisa buru." Akhèrra Nabi Ibrahim abâli polè, tarètan. Abâli polè, temmonin polè malaèkat panèka. Sabâb malaèkat nèka ma' lo' ajhâlânan. Apa-napa? Pakonna Allah, Ibrahim, arè cabut bi' kakè nyabâna è dâlemma. Èpakon cabut è dâlemma, dhâddhi mangkè Nabi Ibrahim buru cèmon man ka man, paggun neng-enneng malaèkat Izrail. Ana, antara man ka man. Nah, nèka tarètan. Nabi Ibrahim abâli polè. Tamoy paggun bâdâ. Nabi Ibrahim jhâ' onèng jhâ' matè nèka la tettep pastè dâri ajunanèpon Allah. Kèng Nabi Ibrahim tako', maka mator ka malaèkat Izrail, "Izrail." "Èngghi, Nabi Ibrahim." "Sampèyan ma' dhân-bâdhân entar ka kanto matè'na ghulâ?" "Abu, ghulâ, Nabi Ibrahim, kèngèng èpakon bi' Allah." "Sampèyan lo' onèng, ghulâ nèka Khalilullah, kakasèna Allah." "Èngghi, Nabi Ibrahim, ghulâ onèng jhâ' panjhennengngan Khalilullah." "Ma' èpatè'ana bi' sampèyan?" "Bânnè bi' ghulâ, bi' Allah, ghulâ kèngèng èpakon bi' Allah sè èsoro matè'è sampèyan." Sanèka bhâi. Èpon Nabi Ibrahim nyatana kèng tako' matè. Ghulâ usul dhimèn dâ' ka Allah. Atorraghi, ghi. Mon ghulâ lèkar Khalilullah, kakasèna Allah, atorraghi dâ' Allah. Adâ' carètana kakasè matè'è kakasèna, Bu. Ma' pa' bâdâ kakasè matè'è kakasèna. Nèka salam ghulâ dâ' ka Allah. Abâli malaèkat Izrail, ghi' mator ka Allah. Èngghi ajunanèpon Allah kasokan.